Insa Kiristi izi nampanginyi sikoloni. Insa Kiristi izi nangala videti nazi, ro mwanafundi nazi renyi nangaraka izi. Au ro mianatra anazi rereu nangaraka izi. Tamlera ninyi nisi tsiku naresaka, ndreka hundza naresaka. Nandeha tagnatin laki nisi ro teu, tan nisi videti ndro ro teu renyi. Safe naveni resaka naresaka hundza ndreka naresaka i, Insa Kiristi izi naturu. Satria ro mianatra anazi ri, mwanafundi nazi re, ro namoha izi, nangambara izi: "Tompuko, vunzia zahe." Bo ro nangambara izi. Insa Kiristi izi nivulanga: "A, anareu kara tsi matuki, anaro karaha imanaro kara nanzari shashi, anaro tsi matuki. Nangino anaro matahutru?" Tamlera ni Insa Kiristi izi nitsangana. Izi nangasheka tsiku ndraka hundza re, izi nangasheka tsiku ndraka hundza renyi. Boka teu hundza inyi ze nanginyi hundza inyi, fa tsi tsiku ini afaka. Hulu re jabi teu re nahita raha re jabi teu renyi, ro nanzari lani fangahi ro. "Ino kabaru ti mwa? Hulu manakori ti naveti nangasheka tsiku, na muna sikoloni be teu, tsiku be teu ke nishahini nanginyi tsiku ndraka hundza renyi?"